Nah, Nah, kita tempat apa ya? Kawan, Pak. Oh, mak dia foto. Ya, ekor. Dapat gitu. Mai ta ho'o ni satu putih, mai. Ya, kayak pande lundu. Mana kala me. Singa sa te bae, ta senuang ta.